Ajunan sè kè'-lakè' trè-santrè nèka, mandhâr budiyân èparèngana orèng binè' sè solihah. Sè binè' ajunan budiyân mandhâr èparèngana orèng lakè' soleh. Amin. Mangkana empèyan nèka ta' osa car-pacaran ghâllu, empèyan nèka mangkèn mènta ka Allah. Ghi? Ta' osa car-pacaran. Empèyan karè car-pacaran, karè car-pacaran, dâgghi' lo' akabin bân empèyan, sè lakè' pas akabin bân kancana empèyan. Ha, hu, ha, hu, adâ' statussa, "Atè ancor, cè' sarana." Terros-terros dia. Oh, nyangku artis dâ' remma, kok polana ghântheng aramanya dâ' iyâ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. الآية. صدق الله العظيم. أما بعد. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, ajunan sè moljâ Kyai Haji Ahmad Zaini, M.Pd., selaku pemangku Pondok Pesantren Nurul Mukhlisin. Ajunan sè moljâ Kyai Haji Zubaidi, Kyai Haji Abdul Wasid, Kemenag Kabupaten Sumenep, bân sadhâjâ para kiyaè, sadhâjâ para ghuru sè hadir, nyo'on sapora. Dhân kaulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bâdhân kaulâ. Namun, meskipun bâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. الله أعلم بأسمائهم وهم يكرمون عند الله. Tokoh masyarakat, para sepuh pinisepuh, utamaèpon ajunan Bapak Herianto, Sarjana Pendidikan Islam, selaku Kepala Desa Pakondang, beserta seluruh aparatur dhisaèpon, baik di tingkat carèk otabâ apel sè hadir tanpa terkecuali. Sahibud da'wa wa sahibul manzil. Èngghi ka'dinto Bapak Ahmad Su'o sareng Ibu Rukmania. Dan juga keluarga besan Bapak Mas'ud sareng Ibu Hennawati, sè kasempatan mangkèn maseppo pottraèpon antara Al Ustadz Zidki Mudhar kalabân raji tercintaèpon Ustadzah Nurul Qomariyah. Tor jhughân ta' kalèp Kyai Mujahid selaku pangondhâng Jam'iyah Sholawat Ju' Korsè, èngghi, bân sadhâjâ para rabu, para undangan, lakè' otabâ binè', dâ' sadhâjâ ajunan bâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah è kasempatan mangkèn ètakdir apolong asareng alèngghi dâlem kabâdâ'ân sehat. Langkong èpon apolonga kaulâ ajunan sa'at samangkèn alako to'at. Moghâ mandhâr kaulâ ajunan ta' coma apolong è Pakondhâng, tapè sampè' ka akhèrat kaulâ bân ajunan pagghun apolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridhoèpon Allah. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè moljâ Ghustè Kanjeng Nabi, kalabân shalawat bân salam ka'dinto mandhâr dhâddhi lân-jhâlân. Kaulâ bân ajunan sè hadir sa'at samangkèn èbhâkta bi' Nabi Muhammad kalabân syafa'atta, sehingga kalabân ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka panassa apoy naraka, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Para rabu sè sanget bâdhân kaulâ amoljâ'aghi, akabin ka'dinto, para rabu, marupakan bentuk ibadah. Dhâddhi, akabin, rèng lakè' abinè otabâ orèng binè' alakè, ka'dinto marupakan ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, perkawinan itu bukan hanya membahas masalah kebutuhan, bânnè coma abahas masalah kaparlowan. Polana rèng lakè' bhuto ka rèng binè', rèng binè' bhuto ka rèng lakè', bânnè coma masalah ka'dinto para rabu sè èbahas, tapè rèng lakè' abinè, orèng binè' alakè ka'dinto marupakan ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana para rabu, è dâlem pan-saponapan kètab sè èpakon jâgâ kaadâ' è dâlem masalah parkawinan, ka'dinto niyat èpakon tata pasaè. Apa-napa sabâb? Karna manabi niyat ka'dinto ampon saè, maka insyaallah ibadah ka'dinto bhâkal terlaksana kalabân samporna. Tapè manabi niyat ka'dinto ampon ta' saè, maka kabudi ka'dinto malarat ngaollè kasaèyan bân kabhâghusân. Sehingga bi' para ulama, salah satunya As-Sayyid Abu Bakar Shahibus Sakron menyatakan, saten-bhuntenna orèng akabin ka'dinto tidak melupakan niat. Sè pertama, niyattaghi ibadah dâ' Ghustè Allah. Sè nomer duwâ', niyattaghi ittiba' li Rasulillah, kèng noro' lalampanna ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Sè nomer tello', nèkelaghina ghânjhârân karna antara orèng sè bujang bân orèng sè andi' binè bân orèng sè andi' lakè, ka'dinto kaotama'an fadilah ibadah kacèk 70 kalè. Dhâddhi, mon orèng bujang abhâjâng ollè 10, nèka coma 10 tho'. Tapè orèng sè ampon andi' binè, 70 kalè lebbi bhâghus ètèmbhâng bhâjângnga orèng sè bujang. Sehingga akabin ka'dinto niyattaghi untuk nèkel ghânjhârân. Terus, sè nomer empa', niyattaghi untuk ghaddul basar, untuk ajâgâ pandangan kaulâ ajunan dâri parkara sè èharammaghi Allah, karna mangkèn ampon ngaghungè sè halal. Sè nomer lèma', untuk libaqa'i naslil anam, èpakon aniyat ajâgâ keturunan ma'lè kaulâ bân ajunan nèka ta' pegghâ', karna manossa ka'dinto bhâkal pagghun bâdâ mon ghi' bâdâ parkawinan. Mon parkawinan nèka tadâ' para rabu, manossa nèka ta' kèra bâdâ. Karna orèng nèka kodhu lèbât parkawinan, lo' bisa ngangghuy SHAREit, ta' bisa ngangghuy Bluetooth, pagghun kodhu akabin. Sehingga mon ghi' bâdâ parkawinan, insyaallah manossa nèka pagghun ta' kèra pegghâ' sampè' arè kiyamat. Bân ajunan Nabi Muhammad pernah anyata'aghi, "Fa inni mukatsirum bikumul umam yaumal qiyamah." Ca'èpon Kanjeng Nabi, mubahin, "Fa inni mubahin bikumul umam yaumal qiyamah." Sèngko' bangga, sèngko' bhunga ketika Nabi Muhammad ka'dinto è arè kiyamat dhâddhi nabi bân rasul sè palèng bânnya' ummatta. Ma' bisa palèng bânnya', gara-gara kaulâ bân ajunan akabin. Karna akabin nèka bânnè sèttong tamba sèttong duwâ', tapè akabin nèka sèttong tamba sèttong bâllu'. Ana' ngennem. Kan sanèka parkabinan nèka. Lambâ' tapè, mangkèn jhâ' rèngan polana pas bâdâ KB rowa. Dua anak cukup, lakè' sèttong, binè' sèttong. Itu program pemerintah, ya saè, ta' napa. Tapè sè palèng bhâghus nèka bânnya' ana', para rabu. Pemerintah itu kan yang mempertimbangkan tako' budiyân mon pas tanpa KB, tanpa dibatasi, alam nèka tako' ta' buwâ', Ka'. Bâh, ta' ènggi mangkèn Pakondhâng nèka. 10 taon bhâi dâri mangkèn kan la, roma nèka kan la bânnya' tambâna ta' ènggi. Mon pas tadâ' KB ca'na pamarènta, mon pas andi' ana' bâllu', andi' ana' sanga', maka 20 taon sè bhâkal dâteng, kadhi Sorbhâjâ kota-kota besar nèka mangkèn ta' bisa nambâ roma, ampon. Apa-napa mè' ta' bisa nambâ roma? Orèngnga bânnya' ghâllu. Apa kan ènggi? Dhâddhi bi' pamarènta diberi pembatasan. Dhâddhi ma'lè ta' terlalu membludak, lakè' otabâ binè' duwâ' cokop. Dhâddhi mon lakè' binè' manossa nèka lo' kèra atamba. Karna rèng alakè binè nèka kan duwâ'. Dhâddhi mon andi' ana' duwâ', sè towa matè karè ana' pagghun duwâ' ka bâbâna. Nèka ka bâbâna duwâ', dhâddhi tambâna lo' patè bânnya'. Nèka ca'èpon pamarènta. Tapè mon ca'èpon dân ghulâ, la saèyan dhing Kanjeng Nabi nèka, artèna noro' pamarènta ènggi èyatorè, tapè sè lebbi bhâghus pabânnya' ana'. Apa-napa hadirin, budiyân mon bânnya' kan ta' buwâ', ghâmpang Pangèran mon terro malegghâ'â, Ka'. Kèrèm tsunami sakalèyan ghemmet Madhurâna. Apa ta' ènggi? Jhâ' pot-rèpot, jhâ' ko'-tako' ta' kabuwâ' marghâna manossa bânnya' ghâllu la bânnya', ghu-lagghu pola bânnya', èberri' lèndhu sakalèyan bhâi ghemmet hadirin ènggi. Dhâddhi mon Allah nèka malegghâ'â, ta' kèra rèpot. Nèka cè' rajâna kennengngan ghulâ nèka. Pata' sèpa', ghulâ pas aromasa nè'-kènè' toju' è dinna' nèka. Padahal ghulâ bânnè nè'-kènè' ghulâ. Rèya rajâ ghâllu. Ètemmo jhâ' sanèka binè ghulâ ghibâ ghellâ' èpatoju' kantona. Nèka tamaso' èpangampong ka toju'na mantan ghulâ nèka. Mantan ka' kemma? Tèdung. Oh, iyâ toro' jhâ' li ghulâ. Jhâ' ro'-noro' ta' tao kakè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Dhâddhi akabin ka'dinto ibadah para rabu sampè' Kanjeng Nabi adhâbu sanèka, "Idza tazawwajal abdu faqad istakmala nisfad din." Ketika bâdâ rèng lakè' abinè, ketika bâdâ orèng binè' alakè, faqad istakmala nisfad din, maka orèng binè' sè alakè, orèng lakè' sè abinè, ka'dinto aghâmana samporna para rabu. Ghâjâ, dhâddhi parkabinan ka'dinto nilaiya cè' rajâna è dâlem syariat. Mon aghâma nèka èssèna 100, 50% nèka parkabinan. "Idza tazawwajal abdu faqad istakmala nisfad din." Pasèra orèng lakè' sè abinè, orèng binè' sè alakè, aghâma nèka samporna saparo. Mon terro samporna kabbhi, "Falyattaqillaha fin nisfil baqi," maka 50% karèna essè'è tako' dâ' ajunan Allah Subhanahu. Para rabu, apa-napa akabin nèka nilaiya mè' cè' rajâna? Sampè' parkabinan ka'dinto nilaiya 50% è dâlem aghâma. Bagaimana begitu besar faidah parkabinan sampè' orèng sè marè akabin aghâmana samporna saparo? Ca'èpon ulama, mè' rajâ ghâllu, para rabu, faidahna rèng akabin? Ca'èpon ulama, soalla aghâma nèka èpabudhu kalabân duwâ' parkara. Sampèyan toraè pakondhâng nèka. Sampèyan toraè Songennep, toraè Madhurâ nèka, toraè Jhâbâ Tèmor, tèngghu neng Indonesia. Mon bâdâ kriminal, mon bâdâ kalakowan dhusa, nèka sabâbbhâ pastè duwâ', para rabu. Ta' kèra lopot dâri duwâ' nèka. Kalau ada kemaksiatan, bhungkana pastè duwâ' nèka. Mon bâdâ kalakowan dhusa, marghâna coma duwâ' nèka. Sèttong, marghâna tabu'. Napa marghâna tabu'? Marghâna kakanan, marghâna dhunnya. Kal-ngakalè orèng, ngèco' dhing tatangghâ, korupsi, kaulâ bân ajunan arampas, kaulâ bân ajunan ta' jujur. Nèka ta' ghârâ-ghârâ dhunnya sabâbbhâ, ta' èngghi, Ka'? Korang bânnya'. Kan marghâna tabu', manossa nèka maghi andi' Pajero pètto' kan la pagghun tello pèrèng sè èkaparlo. Èngghi kan? Empèyan maghi andi' mobil lèma', mon ta' ngakan matè. Dina maghi ta' andi' mobil, kèng mon ngakan tello kalè saarè lempo rèya. Bok-tèbok kabbhi. Kalakowan dhusa nèka terjadi, sèttong, gara-gara tabu', para rabu, gara-gara dhunnya. Sèttong, dhusa nèka terjadi gara-gara tabu'. Sè nomer dua, dhusa nèka terjadi gara-gara è bâbâna tabu'. Wahahaha. Tao kakè? Ta' kèra tao. Apa è bâbâna tabu'? Lebbu nebbu. Ca' ghellâ'. Lah, kejahatan itu terjadi kalau bukan masalah tabu', è bâbâna dhiddhi' juga, è bâbâna tabu' juga. Tèngghu bi' ajunan. Kalau ada kejahatan, kalau ada kriminal, mon bânnè masalah dhunnya sabâbbhâ, pastè masalah rèng lakè' bân rèng binè'. Tèngghu Facebook sampèyan ngoca' pembunuhan, èokom polisi, pagghun duwâ' nèka sabâbbhâ. Mon bânnè marghâna dhunnya, para rabu, sè dhâddhi sabâb, pastè urusan rèng lakè' bân rèng bi... Jelas? Mangkana orèng sè la akabin ka'dinto aghâmana samporna saparo. Arapa? Sè è bâbâna tabu' aman. Ca' ghellâ', ca' ghellâ' ta' tao kakè. La aman sè è bâbâna tabu'. Orèng nèka mon la andi' binè, para rabu, orèng nèka mon la andi' lakè, nèka ampon ngaghungè sè halal, sehingga insyaallah bhâkal aman dhâri parkara haram. Sampè' Kanjeng Nabi nèka adhâbu, mon bâdâ rèng lakè' entar dâ' kalowar, pas terros, pas nèngalè, fara'a imra'atan jamilah, pas orèng nèka nèngalè orèng binè' sè raddhin, fa a'jabathu, pas sè lakè' nèka ghetton ka rèng binè' nèka. Empèyan la andi' binè kalowar entar ka pasar, pas ngatela' rèng binè' raddhin sampè' sampèyan ghetton. Èpakowa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Falya'ti ahlah." Èpakon palèman soro entarè binèna. Apa-napa? Karna sè bâdâ è pasar bân sè bâdâ è roma persis dâ' bhidhâna sakalè. Ta' parcajâ? Bhândhingngaghi. Iyâ kan padâ, Bu'. Tengella duwâ', èlong ngadhep ka bâbâ. Ta' iyâ, tana padâ. Ta' parcajâ. Padâ. Lah nèka kan Kanjeng Nabi adhâbu, "Falya'ti ahlah." Mon sampèyan rèng lakè' la andi' binè, pas ngatela' orèng, pas macem lebur sampèyan, palèman ca'na Kanjeng Nabi, entarè binèna, karna sè bâdâ è lowar bân sè è roma persis dâ' bhidhâna sakalè, Ka'. Adâ' bhidhâna sakalè. Dhâddhi sè bhidhâ karo kalambhina tho', mon essèna padâ. Iyâ, padâ orèng nyaghu' ap-sa'ap sè è roma dâ' iyâ. Kan padâ, padâ orèng, ta' èngghi? Para rabu. Sehingga orèng sè ampon abinè ka'dinto salamet è dâlem urusan ka'dinto. Bân polè orèng binè' nèka molja bânnè marghâ alèm. Mangkana empèyan, Lè', empèyan sè mondhuk nèka, Lè', empèyan nèka pala ambu ghu'-lagghu' pas alakè. Mon ghi' ta' alakè, yâ jhâ' endher ambu. Bahaya. Makè apal Qur'an, makè alim dâ' remma, mon ta' andi' lakè, empèyan nèka pagghun ta' kèra molja di mata masyarakat. Sapora. Empèyan apal Qur'an, kèng molè ta' alakè pas ajhâlân kalowar, ghu' ta' bi' kè-lakè'an, suwit-suwit. È bâdâ, yâ. Kan ghi, kan? Kèng mon sampèyan andi' lakè ghu'-lagghu', makè la lo' apal Qur'an, makè lo' onèng kètab, kèng mon andi' lakè, tako' orèng sè suwit-suwit, dâ. Ngoddi mon andi' lakè suwit-suwit, mon ta' cèthagghâ èpasowet-sowet, yâ. Bâ mon andi' lakè molja, Lè'. Mangkana empèyan usaha'aghi mon ta' kèng alakè jhâ' ambu mondhuk, paham? Jelas? Mon ta' kèng alakè'an, ngajhi ghâllu. Anapa? Ngèdhing-ngèdhing, Lè'. Dhâddhi, karna empèyan nèka mon sambhung kamolja'an empèyan ta' pegghâ', empèyan bâdâ è pondhuk molja, ta' kèra bângal aghânggu ka sampèyan mon è pondhuk. Molè andi' lakè, adâ' sè bângal aghânggu. Sè bânnya' aghânggu mon sampèyan molè pas atiktokan, ro. Sèng sa'-pasa'an, ro. Jhâ' mangkèn kanca nèka, Ka', mon molè haram pas koros. Arè mon molè di pondhuk pasa'an, padâ bâli koros kabbhi. Jhâ' ta' dhung-tèdhung lem-samalem, ngellèp. Jhâ' ghellâ', mon ghu'-lagghu' ngellèp, ko' lambâ' ko' mayu. Èdhântè' abit ko' APK mayu. Asiyè-siyè. Arè ghetton ngatela' engko', aslina mè' ghântheng ko' ngara. Sapora, Lè', ko' andi' binè la, Lè'. Loh, emang lu kira gue laki-laki apaan? Kamu kira aku laki-laki murahan? Sorry, ye. Eh, mon endâ' mayu, Lè', pola bâdâ sè. Sapa ngoca' sip, yâ? Tolès 0823. Kakè caro' noro' kè lakèng, jâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramila ka'dinto para rabu, kaulâ bân ajunan, bi-lebbi zaman akhir mangkèn ka'dinto, sè palèng bhâghus nèka dhuli akaluwarga, lebbi aman. Mangkana, Lè', bi-lebbi dhâddhi rèng binè', mongkèng ta' mondhuk sampèyan, dhuli akaluwarga. Mon nyarè lakè nèka sampèyan, jhâ' rat-malarat. Jhâ' rat-malarat, ta' osa, wah, kodhu ghântheng, kodhu soghi, kodhu potè, kodhu pratèn. Sampèyan ta' osa sanèka, jhâ' nya'-bânnya' sampèyan, sè pentèng mènta ka Allah, "Ya Allah, dhân kaulâ mènta'a rèng lakè' sè soleh." Bânnè soleh ghighina. Tapè ta' ghântheng, Ustaz. Cinta itu datang bukan hanya karena alasan tampan, tapi siapa yang bisa memberikan rasa nyaman. Dina makè ta' ghântheng, korma senneng, Lè'. Mangkana jhâ' kodhu ghântheng, sè pentèng soleh. Jelas? Makè ghântheng mon mèller, ta' lè-molè, to. Sampèyan kèr-pèkkèran, tiga. Ta' osa ghântheng, iyâ, napa-napa polè sampèyan pas nyarè nemmo sè ghântheng, nemmo sè soleh. Tapè kan malarat naghi nalakè engko' mon dâ' jhâlâk kakè sè. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, pramila ka'dinto. Orèng sè ampon akabin, berarti ampon samporna. Dhâddhi mangkèn mantan sè kaduwâ, kaloppaè nyamana la, Mas Zidki, Ustadz Zidki kalabân rajina Nurul Komariah, Ustadzah Nurul Komariah. Berarti mangkèn ampon samporna aghâmana saparo. Amin, Allahumma. Sè hadir mandhâr dhuli bisa nyosol. Amin. Amin, Allahumma. Ajunan sè kè'-lakè' trèsantrè nèka, mandhâr budiyân èparèngana orèng binè' sè solihah. Sè binè' ajunan budiyân mandhâr èparèngana orèng lakè' soleh. Amin. Mangkana sampèyan nèka ta' osa car-pacaran ghâllu, sampèyan nèka mangkèn mènta ka Allah. Ghi? Ta' osa car-pacaran. Sampèyan karè car-pacaran, karè car-pacaran, dâgghi' lo' akabin bân sampèyan, sè lakè' pas akabin bân kancana sampèyan. Ha, hu, ha, hu, adâ' status, atè ancor, cè' sarana. Terros-terros dia. Oh, nyangghu artis dâ' remma, ko' polana ghântheng aramma nya' dâ' iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, sampèyan nèka ta' osa car-pacaran ghâllu. Apa napa? Allah ta' kèra terpaksa makabin sampèyan polana sampèyan kadhung cinta, kadhung nèser. Parcoma sampèyan car-pacaran, kèng kè'-nyakè'è atè. Jhâ' jâ-parcajâ, Lè'. Jhâ' jâ-parcajâ, kan? Rèna. Jhâ' jâ-parcajâ. Oh, my dear, I love you. You love me. You and me love-love-an. Jhâ' jâ-parcajâ. Paham? Jhâ' jâ-parcajâ. Èkabâlâ'â, Lè', iyâ. Rèng lakè' rè nakal kabbhi, Lè'. Ongghuwân, rèng lakè' rè nakal kabbhi, rè. Kecuali engko'. Ta' parcajâ kakè. Pokok mungkin èkacar-pacaran, pas ghi' èajhâk video call-an, sampèyan jhâ' endâ', kabâlâ, "Sorry, Mas, aku bukan wanita murahan." Nga' èbuwâng kopèng ajiyâ bi' ko' kakè marèn. Wah, ha, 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 ha. Tao sampèyan, mon sampèyan mènta ka Allah, maka Allah bhâkal èparèngè sè lebbi bhâghus. Jelas, jelas? Dan andaikan sampèyan nanti suka kepada seseorang, pas ternyata lo' dhâddhi bân sampèyan, yakinlah, ketika bâdâ bhârâng bi' Allah èpondhut dâri sampèyan, maka bi' Allah bhâkal èghântè'è bhârâng sè lebbi bhâghus. Jelas? Jadi, ta' osa pas sampèyan pas dâgghâ nangès, pas ngupload status dengan hati sedih. Apa? Terrossaghi. Kakè nangès, yâ? Engko' soro anyanyi mellas bi' kakè. Engko' lo' bisa, Lè', mon potongan mellas. Soalla engko' jân merdeng, jân ghântheng. Dhâddhi engko' jân. اللهم صل على محمد. Lèstèr. Eh, sè ambuwâ sapa, Bu'? Mè' palèng ghârujuk korang-korang. Mayu, ghulâ mon ta' talaè bâbâ nèka ampon ta' kèra toron ghulâ. Iyâ, mon ta' dâgghâ empèyan ella dâ' iyâ. Ayo, samalem, samalem. Siap ngajhi samalem, yâ? Ongghuwân, cè' kal-nakal. Siap toju' samalem? Ta' osa samalem, sampè' ka kolthung. Siap toju' sampè' kolthung? Siap ta' nyèmpang sampè' kolthung? Siap adântè' pokol 1? Saksè'è sè laèn, adântè' kolthung, engko' ghi' ngallè, yâ, Lè'. Pètaka'aghi sè siap. Engko' èdângghâ-dângghâ bi' kakè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto para rabu, maka kaulâ bân ajunan termaso' parkara sè èpakon dhuliyân, termaso' parkara sè èsonnattaghi onto' ghâr-aghâr, ka'dinto tazwijul banat, makabin ana' binè', lebbi-lebbi zaman mangkèn sampon akhèr, mon andi' na'-kana' binè' èpakon dhuli pakabin sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aponapa sabâb? Karna fitna mangkèn ka'dinto ta' padâ para rabu bân fitna-fitna lambâ'. Makè lambâ' padâ bâdâ ma'siyat, makè lambâ' padâ bâdâ kalakowan dhusa. Kèng dhusa lambâ' nèka lo' padâ bân dhusa mangkèn. Lambâ' zaman po-seppo, zaman bâ'-embâ' lambâ'. Bâlakè' bi' bâbinè' nè ghi' ngodâna lambâ'. Nèka bânnè amon-temmon, bânnè pon-telponan. Bâlakè' nèka lambâ' kan tabing sè lèksèk èpon. Nèka bâlakè' entar, tabing sè lèksèk kassa' èlobângè, ghârighi' èpamaso' bi' bâlakè', bi' bâbinè' ètegghu' è dâlem. Nèka palèng mellèng arèngkona. Mangkèn acara pacaran nèka bânnè ghârighi' sè èpamaso'. Ghrughuk. Apa tegghu mangkèn kasus, ya Allah? Mon onèng mangkèn jhâ' Songennep, Mekkasân, Sampang, Bhângkalan. Coba lihat, kasus yang paling banyak terjadi itu adalah kasus antara laki-laki dan perempuan. Mangkana Kanjeng Nabi nèka pessen molaè lambâ', "Ittaqun nisa." Tako'a sampèyan ka rèng binè', rèng lakè', takutlah sampèyan terhadap apapun yang berkaitan dengan urusan wanita. "Fa innahunna awwalu fitnati Bani Israil." Dulu Bani Israil itu dihancurkan oleh Allah marghâna orèng bi... Mangkana tè-ngatè. Pola lebur, la pas pèntes nèka. Ta' osa ghi' car-pacaran, ta' osa ghi', la pas akabin. Aponapa? Ma'lè kaulâ bân ajunan ka'dinto salamet dhâri parkara sè èlarang, ma'lè kaulâ bân ajunan salamet dhâri parkara sè dhâddhi lan-jhâlân maso' naraka, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Dan mari kita doakan kedua mempelai antara Ustadz Zidki dengan istri tercintanya, Ustadzah Nurul Komariah. Samoghâ'â sè kaduwâ nèka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi jhudhuwân dhâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Amin. Mandhâr sè kaduwâ nèka dhâddhi jhudhuwân sè ta' apèsa polè. Amin. Sè kaduwâ mandhâr bi' Allah dhuli èparèngè pottra. Amin. Bân samoghâ'â sè kaduwâ ka'dinto para rabu èpapolong bi' Allah dâlem kabâdâ'ân bhâghus, bânnè coma èpapolong è dhunnya, tapè sampè' ka akhèrat sè kaduwâ pagghun èpapolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridhâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Pèrengngaghi, mantan, makè bâdâ è dâlem kèdingngaghi. Kaulâ ngabâlâ'â ka mantan mangkèn. Nyango'na ka mantan. Mantan binè' kamma, bâdâ è dâlem kèya? Mantan lakè' è dâlem. Pola kaulâ malo'na ka dâlem, boy. Anapa? Kèdingngaghi, nèka bânnè coma onto' mantan anyar. Makè la empèyan mantan laju padâ, ghi? Jhughân bâgiyân lè'-alè' sè ghi' ta' akabin nèka. Empèyan pèrengngaghi, budiyân mon akabin kènga'è dhi' ghulâ nèka mandhâr bisa èamallaghi, ghi? Kan empèyan nèka insyaallah bhâkal akaluwarga kabbhi. Ènggi? Bhâkal akaluwarga. Kènga'è bi' ghulâ sè madâpa' nèka. Mon bi' sampèyan èkènga'è bân èamallaghi, insyaallah bhâkal dhâddhi kaluwarga sè sakinah, mawaddah, warahmah. Amin, Allahumma amin. Dân ghulâ serrèng madâpa' è man-ka'dimman pangajiyân para rabu terkait masalah mantan nèka, bahwa orèng akabin ka'dinto mon terro saè, duwâ' parkara nèka kodhu jâgâ. Duwâ' parkara kodhu jâgâ. Mon duwâ' parkara nèka èjâgâ, insyaallah mantan nèka bhâkal dhâddhi jhudhuwân sè langgheng bânnè coma è dhunnya, insyaallah ta' apèsa sampè' ka akhèrat. Amin. Sè duwâ' nèka makè Kholil padâ usaha ngalako, karna rèng akaluwarga nèka ta' è bârâ' ta' è tèmor, sadhâjâ bâdâ ujiânna, sadhâjâ andi' masalah para rabu. Adâ' sè ta' andi' masalah. Dhâddhi bânnè polana pas ustad pas ta' andi' masalah. Bu, bânnya'an andi' ustad bân sè ta' ustad. Ènggi, Bu. Bânnya'an makè ghulâ nè, kèng ghulâ nèka ontongnga polana ta' patè bânnya' neng è roma. Dhâddhi atokar bâk rang-rang, karna ghulâ mangkat ghi' lagghu kol 8, dâpa' ka roma dâgghi' kol 2. Lagghu pagi nemmonè tamoy, kol 8 berangkat polè. Dhâddhi bâk rang-rang apangghi, akhèrra ghulâ atokar bâk jhârâng. Iyâ bânnè karo atokar sè jhârâng, makè la ana' ghulâ pas abit sè andi' alè'. Jhârâng. Enga' sè ngartè kakè. La kèdingngaghi la. Berkata jibukka' kakan jero noro. Panapa duwâ' sè pakon diperhatikan? Mas Zidki sareng Mbak Nurul Komariah. Sè partama dân ghulâ madâpa'a dhâbuna èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu è dâlem Al-Qur'an, èpakowa dhâbuna Allah. وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. وعاشروهن بالمعروف, patang ngapolong bhâghus mantan lakè' mantan binè', jhung bhâghusân, jhung beccè'an. فإن كرهتموهن. Mon mangghi bhârâng sè ta' èkacocokin, karna ta' mungkin cocok kabbhi, rèng akabin nèka ta' kèra nemmo sè cocok. Ta' parcajâ, tanya'aghi ka kè'-lakè'an sè è budi, sè adâ' jhâ' nyambit, empèyan ghi' lo' tao. Atanya ka kè'-lakè'an, "Ka', rèng lakè binè nèka kan ta' cocok kèng ècok-cocokaghi, ta' ènggi, Ka'?" Bâta iyâ, Bu. Cocok lakèna sampèyan, kèng sè bâdâ kèng ècok-cocokaghi, ta' ènggi. Adâ' sè cocok, iyâ mon ghi' mantan anyar, mantan nèka sè akabin ollè bârâmpa arè? Sabulân. Ollè bârâmpa? 2 bulân. Tello'. 2 bulân. Mon ghi' 2 bulân rè ghi' cocok kabbhi. Ènggi. Mon ghi' 2 bulân nèka jhâ' makè kentong ghi' abâu nangka ghi'. Ih, 2 bulân, Bu'. Laèn mon la 2 taon rowa. Mangkana kan dhâbuna Kè Musleh, èro tèngghu, mon terro nènga dhâbuna Kè Musleh, orèng lakè' bân rèng binè' nèka èpakon tèngghu ketika aguncèng ka sapèda, ya. Mon sè binè' aguncèng nyèklak, pas asanappel, pas cangkem èbâ' ka bâuna, car-pacaran. Mon aguncèng ka sapèda toju' binè'an kèng nalbut ka adâ', aju akabin lè 2 bulân. Na' mantan anyar jâ. Kèng mon sè binè' aguncèng nyonnongè budi nyorot pangghu ka bessèna dhi' èrèng. Arè, grupna sentar, rè. Heeh, la ceremmet. La sengka, tèbuk. La bâji'. La rèng-sabârâng. Kan ènggi, kan? Mon ghi' nyara-nyara lambâ' empèyan pan tèdungnga kana mènnya'an, beddhâ'ân. Mon mangkèn kan laèn empèyan pan tèdungnga, beddhâ'ân nya'agghâs polana ghi' tabu. Ontong sè lakè' sabbhâr, teppa' kangko' ngobbhâr lè dhâddhi oncor binèna, yâ. Bâjâ la nya'agghâs sè beddhâ. Apa-napa? Laju. Lah. Laju. Maka perhatikan, ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "فإن كرهتموهن," mon ampon mangghi kata' cocoghân, mangghi kata' saèyan, èpakowa dhâbuna Ibnu Abbas è dâlem ayat ka'dinto, "فاصبروا." Tambhâna ta' cocok nèka coma sèttong. Pasabbhâr. Jâ ka. Jâ ka, jâ. Jadi tambhâna adâ' polè. Jhung sabbhârân, è, padâ emma'a mangkana, pan ta' cocok èporopa bân binèna sapa, sapa sè ngala' poro bân binè? Apa ta' ènggi, Bu? Kaulâ bân ajunan abinè, polana bâdâ ta' cocok, pas ètellak abinè polè. Nyangghu cocoka pan abinè polè. Ènggi ghi' nyar-anyar, pan laju ta' kèra cocok para rabu. Polana ta' cocok, tellak polè, akabin polè, nyangghu cocoka. Karo ghi' dâ'-adâ' ngetthok sè cocok, mon la laju ta' kèra cocok. Jhâ' karo orèng tello', paghemmet pakondhâng nè kabin kabbhi nè' binè'èng, ta' kèra bâdâ cocok para rabu. Karna akabin ka'dinto, lakar mapolong bhârâng sè lo' cocok. Rèng lakè' bân rèng binè' nèka ta' cocok dalam segala hal. Rèng lakè' ager, rèng binè' laon. Mon kadhung mangkata ka pangajiân, ghellâ' kè' lakè' la dâteng, nè' binè' ghi' ta' dâteng, jhâ' dâ'. Lebbi santrè, nè. Mon santrè jhâ' kèna tèdung mokka' kothakan. Akaca. Dhâddhi è labâng aro bâdâ kaca. Ènggi, kan? Ta' ènggi. Dhâddhi jhâ' kèna tèdung mokka' lomarina, è dâlem lomarina kaca. Ngala' sabun, maso' ka dâlem jeddhing. Sè èpakalowar dâri bâddhâna sabun apa? Jhâ' kaca polè. È dâlem jeddhing, rè. Bhender? Ah, ènggi polè, no. Kalowar dâri jeddhing, asèlla polè è kacana lomari, terros beddhâ'-beddhâ' pas masang seragam. Kalowar dâri kamar, bâdâ cendhela è dâlem kamar. Kaca polè. Kalowar dâri pondhuk dâpa' ka dhâlem, dhâlem bâdâ mobilla kèyaè, èkolpat sapèyonna. Maso' ka dâlem kellas, mokka' buku, kaca polè, èssèna. Ca' ghellâ'. Kaca polè. Mon è dâlem bukuna tadâ' kacana, èjjhâm sè èghâbây kaca. Bhender, Lè'? Adâ iyâ, jâ. Mangkana, dhâddhi lakar, mon rèng lakè', anti-anti kaca'an, Lè'. Pala kocca nga' nèka, nè. Loros, la. È dimma bâdâ rèng lakè' akaca? Adâ'. Cè'. Ha? Sabâgiyân, Lè'. Mon kakè jhâ' kabbhi. Kabbhi mon lakè' tao ko', jhâ' engko' marè mondhuk, jhâ' ko' abit ajhârâtana. Enjâ' biyasa. Mon rèya pon koca' silver èlang ta' mellè kèya. Ajhâlâ ghellâ' jâ. Arè mon rèng lakè' rè, mellè kastok bârna biru kabbhi. Ollè samènggu, ana bârna kastokka. Konèng, mèra. Tao ding sapa sè èlong-polong. Jhâ' dâ'-adâ' bârna biru kabbhi bâllu', kapan dâ' samènggu pahano bârna kastokka. Nèka nè. Allahumma sholli ala Muhammad. Ènggi, tiga, lebbi asal 11, ènggi, Lè'. Biyasa. Biyasa, mon kanca lakè' lo' padâ, mon binè' lo' padâ. Mon binè' kan kabbhi nèko dipersiapkan. Pa' napa, mon tang kanca rè biyasa. Adhu, mon sè tèdung pas mosè', lebur. Ghulâ. Kèng. Ghulâ enga' toman sèttong bâkto lambâ' è pondhuk, para rabu, è pondhuk ghulâ nèka ngangghuy èkran. Dhâddhi aèng kanca lakè' mon ngènoma nèka ngèssè'è ka kran, sè dâ' èkran. Sèttong bâkto ghulâ ngèssè'è aèng ka kran sè nèka, ngèssè'è aèng. Kapan ghulâ nyèmpang, pas kran nèka ta' rapet, dhâddhi paghun nyapcap aèng. Dhâddhi notobhâ sè masemma'a kan nyapcap, bâcca, tako' bâcca. Akhèrra ghulâ sarong nèka èpakattas, èkèkkè'. Kan tanang notobhâ sanèka. Mon sarong ta' èpakattas, sarong tako' bâcca bi' cap-cappa aèng. Dhâddhi bi' ghulâ sarong èkèkkè', èkran ètotop. Anapa pas kanca binè' lèbât è adâ' duwâ', na'-kana' Pontianak. Bi' ghulâ èkoca', "Walid nak Dewi boleh?" Bâcca' rèya bâdâ tang adâ', sarong tèmon èkèkkè' bi' ghulâ. Bi' ghulâ èkoca', "Pejamkan mata awak." Arè, tokang kabbhi, arè. Ma' bisa tao kakè, Lè'. Hah? Para rabu. Kanca binè' lèbât è adâ', pa' bi' kanca ghulâ èkoca'. Adâ' dhin janda kakè ko. Janda adâ' remma. Sarong èbukka' jhâ' na'-kana' binè' lèbât è adâ'. Jhâ' todus, tanya'aghi bi' ghulâ. Ngatèla' iyâ. Enjâ' ngabâ, è? Pajhujhur? Enjâ'. Ongghuwân? Iyâ la enjâ'. Haram? Haram enjâ'. Billahi? Iyâ rabu dhiddhi', è ko. Dhâddhi, yâ èngghi jhâ' monè pondhuk mon lakè' sarongan bâriyâ. Tang kanca, jhâ' ghellâ' lo' tao kakè. Apa kan bhârâng ta' padâ, Lè', mon rèng binè' kodhu rapi, mon kelakè'an kan enten biyasana, kan. Makanya kalau perkawinan itu ada cekcok, memang menyatukan dua karakter yang tidak sama. Kalau perempuan, kodhu cè' rapina, bhender. Tor kadhâng la marè agincuwân paghi' èberri'i pèngghirân bân po'lot, rè. Tako' gincuna aghili ngara. Ta' iyâ? Heeh, aghellâ'. Tersangka jhuwa. Sè lakè' la aghâr, hebbu, terros. Marè kabbhi, pa. Dâbut jhârum, pa, kèkè. Kodhung la sèpa' ghu ta' jhârum sè ècarè. Kemma jhârum, jhârum. Lakèna sè ghedhâ', jhârum, jhârum è kèkè, co. Èsoro jhâ' atokar bân lakèna mon dâi. Jhârum, jhârum, jhârum. Jhârum ghi' bhuru dinna', jhârum è dinna'. Iyâ. Mon rèng lakè' dâ' jago, jago, dâ' iyâ marè, ta' iyâ, Lè'? Tao wet-ruwet, enjâ' no' ghi' enjâ', biyasa lè yang kui dâi. Ma' koca'an potè rè, lebur, èghibâ tèdung, kui bukka' maghi tèdung paggun. Mangkana koca'an santrè, maghi koca'an celleng, lo' abuco duwâ', bunter dâi. Abuco èghibâ tèdung. Èngghi, kan? Nah, abâ'na polè paghi' bâ tahlilan, yâ. Kocca nga' rè bânnya' ollèna, jhâjhân donat èbâddhâna pas èangghuy polè, dâi. Dhâddhi, mon kanca lakè' nèka kocca bâk ngonjuk, è dâlem èssè jhâjhân jhuwa. Ma' tao? Lakona, Lè'. Yâ, arapa jhâ' padâ kita seprofesi. Jhâ' ganggu, satu perguruan kita. Mon kanca binè' nèka lebur, pan matè lampu, ah, dâi. Dâgghi' lampu odi', ah, dâi. Ajo binè' mola dâi, jo. Mon kanca lakè', mon lampu matè, alhamdulillah, ta' ngajhi, kamma dâ' kan? Adhu, mon la karè matè lampu, paghi' odi', adhu, ngajhi kana' mè' la karè bhunga. Dhâddhi, bhungana santrè nèka ta' wet-ruwet. Pala lampu matè, alhamdulillah, ta' ngajhi, tèdung. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, memang menyatukan dua karakter. Abo, sajjhâm la, kurang dhiddhi'. Abâ' jhâ' rang-korangan kok ghi' ngallè, yâ, Lè'? Ana? Ta' dâpa'. Apana sè lo' dâpa'? Mayu èpadâpa'a. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi memang menyatukan dua karakter yang berbeda, maka dua karakter yang berbeda itu, ca'èpon Ibnu Abbas, tadâ' polè carana kecuali kodhu sabbhâr, para rabu. Mangkana mantan sè kedua, Mas Zidki sareng Mbak Nur Komariah, Nurul Komariah. Sangona rèng akabin nèka sèttong, adâ' polè, sabbhâr, jhung leggâ'ân dâdâ, jhung rajâ'ân atè. Mon bisa jhung sabbhârân, insyaallah bhâkal dhâddhi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Apa napa sebab? Karena tadâ' keluarga sè tanpa masalah, sadhâjâ keluarga nèka andi' masalah. Maka ngadhebbhin masalah ka'dinto cara sè palèng ampuh, tadâ' laèn kecuali sabbhâr è jâ-kajâ, para rabu. Pramila ka'dinto torè du'aaghi mantan sè kadhuwâ, mandhâr sabbhârâ. Amin. Mandhâr dhâddhi keluarga sè sabbhâr. Amin. Mandhâr dhâddhi kalowarga sè bisa leggâ dâdâ, rajâ atè. Amin. Sehingga ketika ada masalah, maka masalah rajâ nga' napa saos, mon ètarèma kalabân leggâ dâdâ, masalah nèka ta' kèra maruwet. Kèng mon dâdâ sè copè', masalah makè nè'-kènè' bhâkal adhâddhiyâghi sompek kalowarga nèka. Maka bânnè masalah sè kodhu èpaèlang, adâ' rèng odi' tanpa masalah, tapè ca'èpon ulama, dâdâ sè narèma masalah kodhu leggâ, artèna kodhu bisa jâ-ngajâ, para rabu. Mon la bisa ngalako kadhi ka'dinto, insyaallah bhâkal dhâddhi kalowarga sakinah, mawaddah, warahmah. Amin, Allahumma. Mertung. Nomer 2, ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, èpakon papènter nèmbhâng antara kajhubâ'ân bân kabhâghusân. Lakèna empèyan mon sala, jhâ' tèngghu salana tho', tèmbhâng bân bhâghussa. Lakèna empèyan rè, Bu', tako' empèyan nèka ta' padâ bân tatangghâ, tako' empèyan ta' ngangghuy, tako' empèyan ta' mellè kalambhi anyar. Tor kadhâng rèng lakè' nèka roko'na bârna, dâghâ bârna duwâ', bânnè kèng kadhârina soghi rowa. He'em, mon kalowar roko' Sampoerna, mon è roma roko' Opet. Anapa? Pengiritan. Ta' ènggi, Ka'? Ajiyâ, Bu'. Rèng lakè' nèka, para rabu, kadhârin tako' sè binè' ta' dhâ-padhâ bân orèng, tor kadhâng siap nyèmpang dhâri kalowarga ka Malaysia aon-taon. Aslina, rèng lakè' nèka palèng mellas ketika nyèmpang dhâri ana' bân binè. Ta' ènggi, Ka'? Tapè demi binè, demi ana', tor kadhâng sè lakè' ka'dinto makè la bit-abit ka Malaysia. Mon è Bhângkalan tor kadhâng sè lakè' ka Malaysia, sè binè' pas sèyo è budi. Bânnya' kajhâdhiyân nèka. Sè lakè' dâgâ èkapatèya alako è Malaysia, pas è budi ollè pèssè 3 juta, pas èkabelli skincare dâ' sakalè. Adâ' sè lakè' kaossa è budi bâdâ bâca'anna, "Istri glowing, suami kering." Sanèka jhughân rèng lakè', ketika sè binè' ka'dinto kalèro, ketika orèng binè' sala, harus bisa menghitung jasa-jasa seorang perempuan. Rèng binè' nèka makè lako ca' ta' alako. Karo kèng nyamana sè lo' alako, tapè è roma lakona rèng binè' ta' lem marè. Ta' ènggi, Bu'? Arabât ana' nèko bânnè ta' lesso, para rabu. Bu', lesso luar biasa. Tèngghu rèng binè' mon sandhi ana' kènè', jhâ'. Wa, ambu sakalè bhâghellâ' sè dâ' iyâ, jhâ'. Ya. Tanya'aghi dimma lakèna, dâ' iyâ lakèna. Apa? Berrâ' apa nebbhân? Bhender. Rèng binè' nèka bâ-kombâ, sapowan, ra-kora, arèngkessan, ghu toman marè. Ta' rè-marè, kan? È dimma bâdâ kalakowan roma marè? Tèdungnga sampèyan mon ta' dâgâ ana' ngèdhâ, sampèyan ta' bisa ngèdhâ. Ana' ngèdhâ, lakè ghi' to'-bâto'an, kan terancam sampèyan ghi'. Bhender, bhender. Laèn ngandung. Bu, ngandung 9 bulân nèka dhibi'. Berrâ' napa ta' berrâ'? Rèng lakè' mon terro tao nga' napa rassana ngandung, coba nyarè nyèyor sè berrâ'eng 2 kilo, sampèyan. Sabâ' ka tabu', bhedbhed bân sampèr. Jhâ' toro'aghi, a-Jum'at ghibâ. Ka pasar ghibâ. Jhâ' bit-abit, samènggu bhâi mon ta' mèncrèt, ya. Apa ta' kèng sabbhâr sampèyan, lebbi kandungan 9 bulân ro, Bu', pas enga' Fortuner, dâi. Kan bânnya' pètè' kènè' ngèdhâ', ro. Jhâ' ta' èkatèla' la' nèngan. Ènggi, kan? Marèna ngandung, nyangghu marè, rembi' antarana odi' bân matè. Bhender, Bu'? Rembi' la kalowar, nyangghu marè, nyosowèn salama 2 ta... Marè nyosowèn, ngandung polè. Marèna rembi' polè. Terros nyosowè polè. Terros nyosowè polè. Terros kan nyosowè polè. Apa biar lagi beko. Ini kene agella'. Abbo nyosowè ana' nyeku cokop sakalian du kale kakè. Ya Allah, jhâ' ta' buwâng-buwâng nyosowè, ta' ènggi, Bu'? Nyosowè ana'. Kakè jhâ' ghellâ', kakè ghi' lo' tao, kakè. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto mon duwâ' nèka èkalako, jhung sabbhârân, jhung pabânnya'an mètong bhâghussa, jhâ' bitong jhubâ'eng. Insyaallah kalowarga nèka bhâkal saè. Jhung sabbhârân, jhung sabbhârân, jhung leggâ'ân dâdâ. Sè nomer duwâ', mon bâdâ mas'ala, jhâ' coma bitong jhubâ'eng, tapè bitong bân bhâghussa. Insyaallah mon duwâ' nèka èkalako bhâkal dhâddhi kalowarga sakinah, mawaddah warahmah, mandhâr mantan sè kaduwâ saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Para rabu, bân samoghâ'â tuan rumah sè bâdâghi acara nèka bânnya' biaya sè èpakalowar. Dhâri ghântèna bi' Allah. Kalabân ghântè sè masenneng, kalabân ghântè sè samporna, è dhunnya, lebbi-lebbi bi' Allah èghântè'è neng è akhèrat. Amin. Bân ajunan sadhâjâ sè hadir mandhâr padhâ'â tekka hajhât. Sadhâjâ sè hadir mandhâr padhâ'â sasoway kalabân sè èarep, bhâjrâ jhâjâ molaè dhâri dhunnya kantos dâ' akhèrat. Amin. Allahumma. Ya Rabba bil Mustafa. Asareng. Balligh maqasidana. Waghfir lana ma madha. Ya wasi'al. Pakajâ asareng. Ya Rabba bil balligh waghfir ya wasi'al. Sakalèyan aghi'. Ya Rabba bil balligh waghfir ya wa والحمد لله رب العالمين. Ngèrèng pas tutup kalabân du'a. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم ألف بين العروسين، بين أستاذ زدكي وزوجته أستاذة نور القمرية. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين سيدنا آدم وحواء. وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا يوسف وزليخا. وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا إبراهيم وسارة. وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا محمد وخديجة الكبرى. وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا علي كرم الله وجهه وفاطمة الزهراء. وارزقهما أولادا صالحين. وارزقهما أولادا مباركين. وارزقهما رزقا حلالا واسعا مباركا كثيرا بغير تعب ولا مشقة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا أحمد المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.